Hier, j'sus allé in voyage. Oh non, j'deviens pas sot, non. J'sus allé in voyage, mais pas b'soin d'attestation. J'sus allé in voyage in restant à m'maison. J'sus allé visiter cha qu'min camarade Léon, i appelle ch'tiroir à foufes. Vous savez, dins vot' maison, i a forchémint un indrot d'ù qu'vous avez mis des objets que vous n'avez pus b'soin, mais vous n'savez pas pourquoi vous les gardez, mais i sont là, au cas où, p't-ête, quoi. J'sus allé l'visiter, mi, min tiroir à foufes. Et si vous voulez, v'nez r'vir avec mi, allez, et j'vous emmène. J'ai comminché par trouver eune grosse pièche, in argint. Et d'sus, ch'est marqué 50 francs. Alors là, j'ai arvu m'grand-mère qui, tous z'ans, all' m'in donnot un à m'n anniversaire. 50 francs. Oh, in ch'temps-là, ch'étot quéqu' cosse, hein. Et j'n'avos même eune paire à un momint, hein. Mais j'ai fini par tout mette à l'caisse d'épargne. À part chelle-lal. Oh, j'ai bien fait de l'garder, du coup. Grand-mère, all' est cor là. Oh, et cha, bah, quo qu'cha n'est que l'grosse boîte, là ? Start, stop, play, stop, eject, rewind. Ch'est min Walkman ? Ah ouais ? Mais i a même cor eune cassette in-d'dins ? Oh, l'cassette, tous les quarts d'heure, i fallot l'artourner. Pis tous les 2 heures, i fallot canger chés piles. Oh, min Walkman ichi. Oh, j'me rappelle, j'étos fier, j'mettos comme cha à min vinte, et pis j'mettos min casque, et pis j'allos m'promener dins chés rues. Oh, j'allos nulle part, ah non, ch'étot juste pour montrer à chés gins que j'n'avos un. Et pis j'me rappelle au soir, j'passos des soirées intières, j'écoutos la radio FM, parce que sur la FM, l'son, all' étot meilleur. Et pis là, quand i avot un morciau que j'avos pas, qui comminchot, pis que j'sais que j'l'avos pas, clic, j'l'inregistros pour faire des compilations. Oh, oh, min Walkman. Ah, après, chés tiots viennent m'vir, j'vas leu moutrer, tiens. Ouais, i vont s'armoquer d'mi, mais ch'est pas grave, faut que j'leu moute cha. Mais cha ichi. Eune pipe. Oh. Non, mais j'dis, ch'est eune pipe, mais même pas. Ch'est eune pipe que j'avos récupérée à min père. Ouais. Oh, j'pinsos que cha faijot sérieux d'saquer là-d'sus. À 15 ans. Et j'me fumos tout in-d'dins, du Clan, l'Amsterdamer. Ah, cha sintot bon. Ah. Par conte, quand je l'démontos pour démonter l'féral, là, j'fais pour inl'ver ch'goudron, là, oh, ch'étot, oh, ch'étot dégueulasse, mais bon. Ah, ravisons pas cha. Eune pipe ichi. Ah, mais ichi, mais ch'est quoi qu'el petite boîte, là ? Toute petite boîte, là. Ah, et quand j'el secoue, j'intinds, i a quéqu' cosse dins l'petite boîte. Quo qu'cha peut bien ête ? Hein ? Ch'est les premières dints d'min petit. Enfin, quand j'dis d'min petit, j'me comprinds. Les premières dints. Bon, ben, n'a cor tout plein, mais j'cros que mi, j'ai assez voyagé pour aujourd'hui, ouais. J'vas in garder pour ed'main. Pasque il est pas cor fini, ch'confinemint.